Es gibt Neuigkeiten aus dem Gröönbohnenland. Das Hannes Flesner Revival. Nico Weers. Hier in Tannhusen besöken wi Nico Weers, de lüttje Oostfrees, de so geern wat mit Hannes Flesner to doon hett. Sitt een op Amt, Schrift för sik hen, Schrievdisch vull Akten, in Hand hett sien Penn, kickt pünktlich um fief na Klock an de Wand, un in sülvig Moment fallt Penn ut Hand. Wat nich kloor word, dat blifft liggen, dat köönt wi genau na doon. För vandaag hebbt wi genoog doon, för uns lüttje bietje Lohn. Ja, op Hannes Flesner bün ik komen dör mien Opa, Manfred Weers. De is Veehhändler un dor fohren wi immer so Kalver tosamen un all, wat so anliggt. Un dor fohr ik denn ok immer mit un, ja, un dor hören wi denn immer in 't Auto so Schlagers, so Amigos, Flippers, all so wat. Un dor weer denn ok Hannes Flesner dorbi. Un van de plattdüütsche Spraak weer ik al immer begeistert, siet Geburt an egentlich. Un ja, so kweem dat denn, dat ik mi denn eenfach mal op mien Trecker sett hebb un hier denn de Leder van Hannes Flesner denn sungen hebb. Dat weer "Moder, do mi de Pockholt her". Dat weer de Leed, de hett Mama denn opnomen, in Facebook sett un denn kweem al de Anfraag van Arno Ulrichs, of ik optreden kunn in Simonswold. Un dat kweem egentlich recht överraschend, aver hebb ik denn annomen un, ja, so bün ik dor denn to komen.